E Devleskoro mir tumencar, phralalen phenjalen. Ko akava video ka čitina taro Matej trito glava, hem ka kera hari lafi odotar. Ki Matej trito glava isi baši Jovan Krstitel, hem isi baši e Isuseskoro krštevanje. Ajde te čitina o prvo delo, baši o Jovan Krstitel, hem ka kera hari lafi odotar. Ko odola dive alo Jovan Krstitel, hem propovedinela sine ki pustina judejsko, vakeribaja: Pokajnen tumen, soske alo paše o Carstvo Nebesno. Soske ov i tano okova, baši kaske o proroko Isaja vakergja: O glaso okoleskoro, koj vikinela ki pustina: Spreminen o drumo e Gospodareskoro, keren prava oleskere drumija. A korkori e Jovane sine le šeja taro e kamilakere bala, hem kožno pojas okolo ki polovina. A o skakulcija hem o divo avgin sine oleske hrana. Togaš iklona sine ki leste o Jerusalim, celo Judeja, hem celo Jordansko okolina. Hem ov krstinela len sine ki reka Jordan. A ola ispovedinena sine pumare grevija. Štom dikhlja but fariseja hem sadukeja deka avena te krstinel len, vakergja olenge: Mileti sapeskoro, koj vakergja tumenge te našen tari holi so avela? Odoleske keren plodija dostojno baši pokajanie. Hem ma mislinen te vakeren ki tumende: O Avram tano amaro dad. Soske vakerava tumenge: O Devel šaj taro akala bara te vazdel čhave e Avrameske. O tover veke pašlola ko koreno e kaštenge. Odoleske, sekova kaš so na dela šukar plodi, čhinela pes, hem frdela pes ki jag. Me krstinava tumen ko pani baši pokajanie. Ama okova koj avela pali mande, tano posilno mandar, kaskere me na sijum dostojno o sandale te ingarav len. Ov ka krstinel tumen ko Sveti Duh hem jag. I lopata tani ko leskoro vas, hem ka očistinel plo gumno, hem ka khedel le plo giv ko ambari. A i pleva ka tharela jagaja so na ačhola. E akana, phralalen phenjalen, o Jovan, akate o Jovan Krstitel, sine o posledno proroko koj sine sar okola prorokija taro Purano zavet, so o Devel bičhagja len baši jekh posebno buti, na primer te opomininen e narodon baši grevo. O Devel bičhagja le e Jovane te spreminel e izraelsko narodo baši Isuseskoro ajbe. O Matej citirinela akate taro lil Isaja, akate ko trito stiho, pišinela agjaar: O glaso okoleskoro koj vikinela ki pustina: Spreminen o drumo e Gospodareskoro, keren prava oleskere drumija. E akana sar spremingja len? O Jovan sikagja len deka trebela te pokajnen pe baši o grevija lengere. Dobro, so značinela pokajanie? Akava lafi značinela te menine sar mislineja. Bez razlika savo grevo kerea, mora te menine te misle baši adava. Mora, primer, te misline agjaar: Me mrzinava akava grevo so kerava, soske akaleja uvredinava le me sveto Devle. Me faktički birinava mo grevo mesto te birinav e Devle. So značinela deka me mangava mo grevo poviše taro Devel. Devla, mrzinava akava so kerava. Cide le mandar, pomožin man te mangav tut celo srceja, celo gogjaja, celo dušaja, sa me silaja. Sikav mange dali isi javera bukja ko mo životo, so mangava poviše tutar. Soske mangava samo tut te mangav tut. Mangava tut te ove ko prvo than ko mo životo. Znači, agjaar trebela te mislina, agjaar trebela te molina amen baši amaro grevo, koga dikhaja nešto amende ko životo. E akana javer so isi akate. But fariseja hem sadukeja ale e Jovaneske te krstinen pe. Ola sine religiozna vodačija ko adava vreme ko Izrael. O fariseja sine but puti ko konflikt e Isusea, soske na ine šukar. Sine len but pravila, but zakonja, but religiozna sine, sine len nešto taro Mojseskoro zakoni, ama ola dodainge panda but bukja, hem sine ko baro but baši adava so kerena ine. Mislinge deka ola tane sa ko pravo, deka ola tane pravedna, o javera na. Isto agjaar o Isus vakerela baši lenge ko javer than, deka kobajagi ikerena akala zakonja avrijaldan, ama andre ola tane pherde bilačhipaja, znači licemerna sine. Ola ale ko Jovan, ama ov osetingja len deka lengoro srce nae ine sar so trebela anglako Devel. Vakergja lenge: Mileti sapeskoro. Znači, ola da trebela ine te muken lengere misle bašo Devel, soske pogrešno mislinge. Trebela ine te muken adava so mislinge bašo Devel, so mangela o Devel lendar, sar te ugodinen e Devle. Soske lengere misle sine sa pogrešna. Trebela ine te muken o pogrešna misle lengere hem te prifatinen adava so ka vakerel lenge posle o Isus, koga ka avel. Neli, adaleske o Jovan spreminela len sine. E akana o Jovan phengja lenge: Keren plodija dostojna baši pokajanie. Akate mangela te vakerel deka ako ola vakerena deka pokajnena pe, trebela te ovel plodi ko lengoro životo. Trebela adava pokajanie te sikavel pe ko delja, na samo lafencar. Akava važinela amenge da, phralalen, sarinenge da. Nane dovolno te vakere e Devleske: Devla, izvini, oprosti mange, pa posle prodolžinea sa isto te kere. Nane adava pokajanie. Ako tu meningjan ti godi, ka ikljon promene ko delja da. Na primer, jekh cariniko sekovo dive hovavela, čorela, ako ov prifatingja akaja poraka, hem pokajngja pe, našti prodolžinela posle ko isto drumo, mora te na kerel adava više. Hem džikote šaj te iranel o pare so čorgja, na primer. Neli, nešto trebela te kerel ko delja. E akana, phralalen, phenjalen, te čitina o dujto delo tari 3. glava, baši Isuseskoro krštevanje. Togaš o Isus alo tari Galileja, dži ko Jordan, ko Jovan, za da te krstinel pes olestar. A o Jovan iranela le sine, vakeribaja: Man isi man potreba te krstina man tutar, a tu avea ki mande? A o Isus odgovoringja leske: Muk le akana odova, soske agjaar bešela amenge te phera celo pravda. Togaš ov mukla oleske. A koga o Isus sine krstimo, odma iklilo taro pani. Hem eke, o nebesia phravdile oleske, hem dikhlja o Duho e Devleskoro te hulel sar gulubi, hem te mukel pes upro leste. Hem eke, glaso taro nebesia vakergja: Akavaj tano mlo manglo čhavo, ki kaste mi milina tani. Znači, phralalen, phenjalen, akate o Isus krstinela pe ko pani taro Jovan. Na deka o Isus sine grešniko, na sine le potreba te krstinel pe, ama ov phengja e Jovaneske te mukel le te krstinel pe, agjaar bešela amenge te phera celo pravda, pišinela. Hem šunge o glaso taro nebo so vakergja: Akavaj tano mlo manglo čhavo, ki kaste mi milina tani. Dobro, o Devel o Dat agjaar vakergja. Ama isto agjaar ko jekh način akavaj taro jekh citati, avela taro jekh citati, isto ko Isaja, ko lil Isaja, 42. glava, 1. stiho, kaj so pišinela agjaar: Еве го мојот слуга, кого го поткрепувам, мојот избраник, мил на мојата душа. Го излеав својот дух на него, за да им донесува право на народите. Znači, stvarno o Devel o Dat čhorgja pe Duho uprako Isus, ko adava momenti, so sikavela pe sar golubi, neli, o Duho leskoro. Ko asavko način o Devel o Dat dela le sila te kerel i buti so ka počminela akana te kerel. Neli, ka počminela leskoro služenje. Hem bizo Devleskoro Duho, sa amaro služenje džabe tano. Nane plodi. Bizo Duho sa so keraja, keraja samo čovečko silaja. Soske manuša šaj te keren šuže programe, primer, šuže zgrade, ili šaj hari te meninen tut avrijal dan, ama samo o Devel šaj te meninel amen andral, so i čačikani promena. Te kerel amen stvarno neve. Aki adava mangaja. Hem asavki buti šaj te kera samo preku o Sveti Duh. Te roda le, phralalen, phenjalen. Amen koj siem e Devleskere čhave, te roda e Devle, o Devel te ispolninel amen pe Sveti Duhoja. Te šaj amen da te kera šuže plodija e Devleske. Amin. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.